Так. Ассаламу алейкум, суьйре дика йойла шу. Тахана вайна ворхӀалгӀа март, 2024 шо ду. Вайна 19 сахьт, ворхӀ сахьт суьйре яьлла, центральноевропейски хенца. Жохар-гӀала вайна бархӀ сахьт суьйре хан яьлла вайна. Марша догӀийла шадерш. Вежарий, язъе, лайк хӀоттае. Яржае вай стрим. Так. Так, так, так. Приветствую, Сан, как дела? Хорошо, Харьков, соревнования. Приветствую вас, витаю вас, Харьков. У нас сегодня стрим на чеченском языке. Я вас всех приветствую. Слава Украине, друзья. Так, так, так. Так, так, так. Давайте посмотрим. Нет, не так. Ну, неплохо. Ва алейкум салам. Нохчий Борз, марша вогӀийла, ва алейкум салам. Такс. Айн моменто. Моменто море. Ва алейкум ассалам. Сталь, марша вогӀийла. Так, гамарджоба, Сан, свободу Ичкерии, слава Украине. Сакартвелос гамарджоба. Гаумарджос, Ливан. Героям слава. Спасибо. Витаю, Светлана, витаю. Извините, не буду мешать. Салам, маршал, чеченцам я пошёл. Спасибо, Харьков, спасибо. Всего хорошего. Так, привет из Казахстана. Алга, Казахстан. Друзья, у меня стрим на чеченском языке. Я пока жду, пока все соберутся. Стрим только начался. Поэтому, если что, буду переходить на чеченский язык. Так, какую-то цель здесь мне говорят закрепить. Ну да ладно. Ну да ладно. Салам из Казахстана, салам. Чеченский братский народ. Чеченцы братский народ. Спасибо. Алга, Казахстан. Салам алейкум из Будённовска. Ва алейкум ассалам. Будённовск, да, Будённовск. Ислам ТВ. Вот у тебя флаг висит, конечно, это ваша, ну там не твоя, вот их любимая тема. Вот у тебя флаг Палестины стоит у тебя на канале. Ты живёшь в Будённовске. По соседству от тебя находится чеченское государство, которое оккупировано, убивает. Ты вешаешь палестинский флаг по какой причине? Тебе палестинцы, арабы Палестины ближе, их детская кровь дороже, их человеческая кровь дороже. В чём причина, что ты ставишь палестинский? Или это то, что Россия тебе говорит поставить, и ты ставишь палестинский? Можешь мне написать в двух словах? Хочу узнать. Сегодня ты за кого, говорит. Я всегда был за его величество, господин чеченский народ, и им буду. А вам придётся немножко потерпеть. Вы всё говорите, не вижу никакого сдвига, говорит. Бенджамин Эрфгер, да? Вы всё говорите. Ну, знаешь, как Ходжу Насреддина спросили, долго ждать перемен? Он сказал, его когда спросили, он сказал, да, долго, если ждать. Вставай, поднимай свою прекрасную статную фигуру и давай, делай что-то. Мы посмотрим, что получится у тебя, да. Всё, перехожу на чеченский язык. Аслан, хӀун ду вайгахь, кхузахь кхин пока новость дац, хьо ма хаара. Мегар ду, хӀума дац кхузахь, Нохчий Борз. Шадерг дика ду, Далла бу хастам. Шадерг дика ду. Мегар ду, контролировать йийккхи процесс, дац тӀаккха. Шадерг дика хир ду Дала мукъалахь. Так, ясно. Хьал ца гӀаттайо-кх, хьай могаш дегӀ ца гӀаттадой? Понятно. Ну, Ӏад Ӏаделла тӀаккха, ас хоуьйтур ду вайга, сан эфир чохь. Всё, хийцаделла. Сдвиг хилла, аьлла дац. Хьуна хӀун сдвиг оьшу ца хаа суна, ну, сдвигаш страшный ю шуна йоьлларш. ХӀара санна йолу сдвигаш 100 шо хьалха хилла ю-кх, 100 шо хьалха. 80 шо хьалха хилла ю-кх, хӀара санна йолу сдвигаш. 90 шо хьалха. 80 шо хьалха. Так что, иштта дика вай хилла дац шуна хьал. Не вай личный хьал, дуьнен чохь долу, Россин дуьхьал даьккхина долу хьал дуй, иза сан иштта чӀогӀа вайна пайда, иштта хилла дац шуна. Советский Союз юхуш хенахь, 91-й годехь, 1991-чу шарахь, и юхуш хенахь, ша долу дуьне Советский Союзан гӀо дан гӀерташ дара. Уьш мацалла ца балийта, уьш церан атомный оружие, церан герз дарж ца даьрзийта. Иштта и хӀума дара. Цундела хӀинца хӀара ша долу дуьне дуьхьал даьлла ду. Цундела Россия ницкъ бара цу хенахь. Россино шена кредиташ деза, шена гӀо оьшу, ша химический, бактериологический, биологический, оцу дуьнен тӀехь мел долу герз дӀалур дара ша. Шаьш Ӏаддитара шаьш, бохуш дац. Но цу хенахь гӀо дира царна. Цу хенахь вайна дуьхьал тӀом болийра гӀаскхий, шайн план ма яра и гӀаскхий. ТӀаккха церан хӀун дара, хӀинца а яц, и дийгал дуьйцуш хеза-кх вайна. Разойтись, чтобы сойтись. ЮгӀа йина шайн советский импери. Цунах юха новый импери йина, только хӀорш офицераш хир бацара, зарплата бен доцуш КГБшникаш буй, церан дайша, дедайша байъина бу и ша болу нах. Вай дай, дедайша байъинарш и КГБшникаш бу шуна, и прикажники, и НКВД, ЧК, ВЧК, уьш бу шуна шадерг лелийнарш. ТӀаккха цара хӀун боху? Шайн Советский Союз югӀа йина, вай мел гулдина долу рицкъа, шайн КГБ-на юкъахь дийкъина. КГБ-ни, КГБ-на гӀо деш йий, царна гондахь лелаш йолу и церан обслуги, царна юкъахь дийкъина, деккъа цара. Вай дайша, вай дедайша, кхочкъор ду хийцаделларг. 75 шарахь лаьттина Советский Союз. Советский Союзехь собственность де а яцара. Хьан хьайн бизнес хила йиш яцара, хьан хьайн цхьа хӀума дан йиш яцара, кегийчарна боху ас, баккхийчарна ма шадерг а суна чула а дика хаьа. ТӀаккха тахана а эццара эца а эц, эццара дӀайоьхкича, цунах бизнес олу, коммерция олу. Эццара а эца а эц, эццара а дӀайоьхкича. Советский Союзехь отдельно уголовный статья яра, спекуляция олуш. Спекуляция. То есть, хьайн кертахь дӀайийнарг, тӀеяьлларг, айхьа теггаг, йинарг и йохка йиш яра, а цхьаьнгара эца а эц, юха йохка йиш яцара, мах бан йиш яцара-кх. Цунах спекуляция олура. Цхьанна а стеган собственности хӀума яцара, цхьа а завод яцара, цхьа а фабрика яцара. Рональд Рейгано, цхьа шадерг а дага оьхуш дӀадуьйцу шуна ас. Рональд Рейгано цхьа анекдот дийцара. И анекдот дийца лаьа суна шуна. Советский Союзах лаьцна. ТӀаккха Советский Союзехь цхьаъ машен эца вахана хилла. А машен цу хенахь 10 шарахь очередехь латта везаш вара, машен уьйцуш хенахь. Очереди а хӀуттий, хьуьйжара кхо 10 шарахь. Квартира 20 шарахь, 25 шарахь хьуьйжара. Дворникаш бац, ну йохкуш берш. Уьш атта дӀа уьйцуш бац, уьш мотт бетташ хуьлуш бара, в основном, информаци гулъеш берш, дворникаш бара. ТӀаккха царна 15 шо, 20 шо даьлча, болх бича квартира лура. ТӀаккха хӀинца анекдотана тӀе вогӀу со. Рейгано и дуьйцуш. Ва веана, машен эца воллу ша, аьлла советский гражданино. ТӀаккха 10 шо даьлча, там, 5 марта, например, хьан волу аьлла цуьнга, я тахана ворхӀалгӀа ду вай, 7 марта, через 10 лет хьан волу аьлла. ТӀаккха кхо аьлла, Ӏуьйранна я суьйра, я делкъана. Вайша цецваьлла, а хӀун дуьйцу кара, 10 шо даьлла, хьан вогӀуш аьлла, хьуна хӀун хӀух башло, я Ӏуьйранна я суьйранна аьлла. Ӏуьйранна водопроводчик, кран тоеш верг ву сан 10 шо ма даьллинехь ва везаш, цундела делкъана и цитан соьга бара бо. Иштта дефицит яра аьлла гӀерта со Советский Союзе. Иштта гӀо хьал дара Советский Союзе. Кхин шайн дан данне дан хӀума а ца хилла. Таса чӀогӀа беллера, къар ца лора. ТӀаккха шаьш къарбелла, шаьш эшан аьлла тӀе ца лаца, поражение признать ца я, цара шайна юкъе хӀара хӀума хьовза а дина, шаьш эшан буй ма хаьа царна, и фактически Советский Союз яха хӀу хиллийри, пример, как не надо жить хиллийрх. Дин дуьнен дӀагойчар оха Западу, Американу, Англину, мел баша ца бешар, бийла а буьйлар, хӀунда аьлча шайга эш бий, цхьа-цхьа пайда боцуш, цхьа-цхьа декъаза хӀума дарх, цхьа угар буьгӀий, цхьа-цхьа нечеловеческий дуй, цхьа-цхьа адаман аьтту боцуш хӀума дарх, Советский Союз яхилла. ТӀаккха царна удобно яра Советский Союз Западан, хӀунда аьлча шайгара хӀума а даьлча, шай гӀуллакх дика ца хилча, Советский Союзе хьаьжча, хӀорш чӀогӀа дика идеальный бара. Цундела Запад против, ца лаьара Западин Советский Союз югӀийла. ХӀунда аьлча йоьхчу хенахь цигахь шорта къаьмнаш ду аш, и къаьмнаш шай-шай пачхьалкхаш яла буьйлур бу, кхолла буьйлур бу. ТӀаккха атомный оружие йодар ю, юха цхьаьнниг пачхьалкх кхоллийтар яц, цо и атомный оружие лачкъийна, цо и чу тухур ю, тӀаккха атомный тӀом хир бу бохуш, гӀаскхаш еш пропаганда яра. ГӀаскхаш юьйцучул основной тезиса Ичкери, Нохчийчоь, Россия юкъера, цкъа хилла йоцу Российский Федерация юкъера, хӀунда аьлча вай Советский Союз юкъера арадолу ду. Советский Союз ара юха а йогӀан, вайн государство дӀахӀоттийна. Российский Федерация яа яц цу хенахь ещё. Через полтора года вай принять йина йолу конституцин тӀаьхьа бен принять йина яц Российский Федерацино шен конституцию. Церан конституци цхьа шо ах шо вайчул а тӀаьхьа тӀелаьцна ю. Иштта хьала долуша, лаьттачул Советский Союзах югӀийтта ца лаьара, ну, советский КГБшникаша, цара ойлина, Казахстан, Таджикистан, Азербайджан, Туркменистан, Узбекистан, и ша йолу и государство, советский государство, Украина, кхо страна Балтии йоцург, кхо страна, уьш ша Литва, Латвия, Эстония, уьш ша 50 шарахь шайн независимость ю бохуша, шаьш оккупаци ду бохуша, къар ца луш, шайн правительство а йолуш, экзиле за рубежом, бехаш бара. ТӀаккха Западу признавать ца ю, Советский Союз юкъа йогӀуш ю аьлла, и кхо республика. Цундела уьш ша автоматически арабойлар, цара люстраци йина шайла КГБ, аракхоьссура шайна юкъера. Шайгам ца кхоьссура, кхоссуш шайга тӀаккха. Музей йира КГБ зданиях, со хилла цу чохь, Литвахь хилла-кх со. Музей йира, и ша волу агент рассекретить вира. Иза дан дезаш Советский Союз яхь дара, Советский Союз йогӀанчу хенахь. Иза ца дайтара гӀаскхаш, КГБшникаш ца дайтара-кх иза. ТӀаккха Запада сатесна яра, Западу хӀу до. Западу хьуна хьан благоразумиях надеяться до-кх цара. Цара олу хьажа, тхойгахь технологи ю, тхойгахь ницкъ бу, тхойгахь ахча ду, тхойгахь политически, информационни, шадолу хӀума ду шайгахь бохура. Церан цивилизаци ю. Западный тахана кхолладелчу дийнахь, хьалха цхьана хенахь Римский импери хилла, Римский цивилизаци хилла, цхьана хенахь там халифат хилла, исламский цивилизаци хилла. Одновременно хилла цхьацца йолу цивилизацеш, цхьанна цхьанна хилла, вукхана важа хилла. ХӀинца дуьне хьаделла делла, иштта гӀаьскхи матта, нохчи матте дилча олу, хьаделла делла, открылась, мир открылся. И границаш йисана яц. Границаш уже йисана яц. Интернет чухула ша вега тайп-тайпана дуьненашкара соьга хьуьй хьийжа аьтту болуш ду шу. ТӀаккха иза хуьлуш лаьтта дуьненахь. Цундела Советский Союз юха а йина, шайна шаьш болболчохь КГБшник республикашкахь биса а бисна, шадолу хӀума Советский Союзе хилла йолу имущество шайна тӀе а ерзина, для этого фонд йина цара. ХӀинца Ахмат Кадырова фонд ю-кх нохчашна кхетийта атта долу дела боху шуна. И цхьа фонд яц шуна. Делера салам, марша войла демократ, марша хьо а вогӀийла. И цхьа фонд яц, иза общак ю. Ходорковский олигарх вуй, там Дерипаска олигарх вуй, бац. Уьш агенташ бу, КГБ агенташ бу, держатели общака. Шадолу ахча КГБнехь ду. Церан общакаш ю уьш, церан коммерсанташ бу уьш, церан кошелёкаш бу уьш. Ист фонд Ахмада Кадырова ю, тоже КГБшный кошелёк ю иза. Цу чура ахча хьаийдеш шай Кадыров КГБ саг ма вуй, ФСБ саг ву. Цу цара шай лелеш шай фонд. Хьай хьо губернатор вала, ца хьо генерал вала, хьа ца диктор вон шу возможность шала, а хьайна и общак хьайвел. Ну, и хьаяц, вигар хьайохкис. Хьо харцли валч, хьо разли валч. Хьай зарплата дош, а ишта, ушта вехш саг ву, дикце ю хьа олигарх туда-сюда, миллиардер бош. Ну, и хьадац. Ишт ю система. ТӀаккха иза и ахча цара хьадерзина, шайн шадайга кхаъ шакхар, кхаъ чӀоро гулдин дола риц ду шун цу гӀаскаша, цу КГБну. Цига кхи национальность, хӀума дац, имперский. Дицер идея. И шадол ахча кара дерзина. ТӀаккха Ӏедал цхьанне дӀадала деза. Кел хьавеан шун. ТӀаккха хӀинца, например, Навальныйчуг лурх цари Ӏедал. Вица уж, например, масала. Я Ходорковскийчуг лур тоже КГБшникаш бу. Ши и КГБшник ву шун. И Навальный ша велчух тер ду. Из кхар къайла дагӀар, лил, дийца, дийца шадега, ши ца наркотик, ца хӀуман тӀол велчух тер ду. КГБшник ух Навальный доцач. ТӀаккха цуна и ахч а, цун президент ма веънехь, цун дийзи ахча, цо хӀинца Путину даьккхина иза, тӀаккха Навальный веан, Ходорковский веан. Цо хьаоьци тугӀи шавег зачистить вокх. Например, Путине ца семья Ӏадвит, цуьнан риц Ӏадвит, но Путину гуллин команда ма юй, ай пхеа шара. Ай дукхо бу уьш. Цундела сен дуьйцис. Цундела кхийчуьнга Ӏедал дӀалур долуш дац цара. Дукха ахчий, дукха преступление шийна ю. Просто шайга преступление ю, Путину, Патрушеву, ФСБну йинаг. Шайга. И они что хотят? Они хотят шаьш хӀинца новое дворянство ю, хьалха. Схьабайшо сов хьалха шаьш вийна волу Николай Второй, цуьнан бераш, и сан, хӀинца шаьш кхел дедайш уьш байан, хӀинца варша шаьш байан болу цареш и меттийтхеш бу. То есть внуки чекистов, которые расстреляли царя, хотят стать царём. Понимаете? Насколько они низко пали, да? Они предали своих отцов. КГБшники предали своих отцов. КГБшники предали своих отцов. Иштта хӀума хилла. ТӀаккха юха Америка, Запада поддерживать еш яра. Цу хенахь и Россия, Советский Союз, хӀума даьлча цаьрга дукха герз ду, цаьрга дукха хӀума ду. И хӀума да ца даийта, и хӀума нахана кара ца дахийта хетча, иштта хӀума лелира цара. В итоге Россия спасти йира. ТӀаккха Западана моьтту шега ахча а хилча, шега герз а хилча, ша хьекъал долуш хилча, кхиберш иштта бу хьекъал долуша, дӀабохуш дерг кхуьйцуша, шайн дика условия елча, цу условица баха ца лууш. А, шуна ца лаьа даха? Ма даха тӀаккха, давай тӀаккха массо а хӀуманах шу ограничить до. Шайн хӀуманах. Наказать ваха цара доццаьлча, да. Цугайна иза гӀаскхашан сатесам бара уьш. ГӀаскхи ца кхийта, шайна гӀоттина долу гӀиллакхах ца кхийта, Аяц дуьйцуш, хеза хир ду-кх шуна. Аяц боху ша американчик аьлча, шу хӀун дан дагахь ду тхо, иштта кхача деш дойуш ма ду аьлча, жима собар дайш, демократи дӀа а хӀоьттина, нормальный Ӏедал а хӀоьттина, тӀаккха паргӀат шайн Ӏедал хорш, шайн независимый государство дӀакхочур ду шу, жима сатоха олу бара. Вайна ма хаьа, цхьа а сатоха цига меттиг боций, я цхьа а хийцам хир боцуш, цхьа а хьагуш, хьо цхьа а агӀо яц, цунах дикачу агӀо хийцам ваьлла, цхьа демократи бо. Дуьнен чохьа иза тӀом бу-кх, тӀемаш бу-кх белхаш, дин дуьйцу, идея юьйцу, там территорияш юьйцу, кхин юьйцу, важа юьйцу. Дуьнен чохь шина декъе декъаделла дуьне. За демократию и за тиранию. Тирания боху, цхьа нах хьа а баьккхина, цхьа тиран охьахиъна, цхьа автократ охьахиъна, цо шен бере дӀа а луш, и миллиардаш шайгахь надёжно ма ду, и бере дӀаделча. Цо оццал къа а вуьйш, оццал нах бойуш даьккхина долу ахча обидно хир ма дуй царна, и ва шаьш белча шайн берийн карара хьадаьккхича. Цундела цара массо а агӀо и риц долу система, и шайол и система шайна хьа караерзина, шайна бах, ну, цхьа шайна на будущее кечъеш бар. Ну, цу нагӀа. ГӀуккх ца хуьлу церан. ГӀуккх хир доций суна хаар, бакъдерг дийцча. Ну, хаа мишац, сатуьйсар гӀуккх хир ду, потому что, ну, слишком глупо. Цхьа новое дворянство, новая империя. Иза-м йийр ю цара, дӀа а къовлур бу уьш. А дальше что? Да, а дальше что? ГӀуккх хир ма дац, буьтур ма бац уьш. Китайца а боьрза, китайцани, Китайо гӀо а деш там. Цхьа технология, цхьа производство ма яц гӀаскхи. Китайо тӀелоцур ма бац уьш. Китайо шайна пайда хьабоккхур бу, хьабаккхалуш берг. И всё, цул тӀаьхьа Ӏадуьтур ю. А хӀинца Россия хӀуттан долу сурта, репрессияша, и цхьа массовый репрессияш, открыто йолуш яц, ну, чиновникаш бойуш, ат къайлах цхьа. Не, были времена и похуже, но не было времён подлее олуш. Цхьа хӀума ду-кх, вот иштта хӀара хан и хан юкъа тӀекхаьччиг дац. И в итоге Россия Китай гӀо дийр долуш яц. Россия Китай гӀо дийр, гӀо дийр ду шен пайда баккхалц, цул тӀаьхьа йогӀуьйтур ю. ТӀаккха начнётся центробежная сила уже разгоняться деш ю, уже ситуация юха яли меттиг а боцуш, карча йиш а йоцуш, уже цхьа гена, гена къорг чу яьлла дӀайоьдуш ю. ТӀаккха событияша будут только в одном направлении. Дала сагӀа йойла подарок тен. В итоге, в конце концов, Советский Союз, Россия, Российский так называемый Федерация, волненияш хир ю. Революция хир ю. Революция не в смысле тхо ара а дойла, оха режим свергать ю аьлла, иштта цхьа оппозиция, цхьа нах хир бу. Хир бац. ХӀинца партизанщина хир ю. Иза гӀаскхаш шаьш уже долеш ду иза. Теракташ йийр юй, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй бохуша, чтобы ещё сильнее закрутить гайки и кхийрда адам. ХӀунда аьлча Украинин мира биттани хьалохкур бу биснарш. Веций уьш виснарг. ТӀаккха уьш хьа чу ма кхаьчна, уьш тхо геройш ду, тхо тӀом бина ду, тхо хӀара ду бохуш, къамелаш дан буьйлур бу. Иштта хуьлуш ма хуьлу и тӀамера хьавеача хенахь, вы ничего не понимаете, я тут воевал бохуш, да? А уже установлен до того режим хир ю, дош а хьалолуш, хьан вай меттигал тӀах аьлла. Сразу и чу вулуш, я расстрелеш. Иштта кечъеш ю система Россия. Иштта йоккха кечъеш ю. Цундела цунах лаьцна аса язйина цхьа текст яра. ХӀинца чу кхоьссина аса ву сайн канал тӀе. Цундела аса хӀинца шуна йоьшур ю: «Рекомендация для жителей временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия». ГӀаскхи матта ю хӀара, вежарий, хӀунда аьлча и вежарий суна гӀалат доцуш язъян дика ца хаьа суна, цундела гӀаскхи матта сайна атта долу дела дӀаязйина. Шайн луучу нохча матте яккха аш, доккха вукху дийр ду-кх аш яккха. Так, ну, Нохчийчохь веги, Россия веги, вуй, цара хӀума дан йиш яц шуна. Шу заложникаш ду шуна. Шу задача шаьш дийна дисар ду шуна. Шайн дагара ца хаийтар ду шуна. Итак, рекомендация для жителей временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия. ХӀара сомнение ю шуна, просто сомнение ю шуна, если что. Мир и свобода в наших руках, чеченцы. Не платите кредиты, первое. Не платите кредиты, коммунальные и другие платежи, налоги, штрафы и прочие госпошлины. Чеченская Республика Ичкерия вам спишет все долги, долги России. Ваши платежи помогут ослабить банковскую систему русских оккупантов и их марионеток. Они затруднят финансирование вооружённых бандформирований русистов, а без денег имперцы и коллаборанты начнут разбегаться. Расточительно используйте, второе, расточительно используйте электроэнергию на предприятиях, в госучреждениях. Оставляйте горящим свет и работающие электроприборы, где это возможно сделать, не привлекая к себе внимания. Даже открытый кран на кухне может нанести ущерб кремлёвскому режиму. Энергетика не должна стоять на службе у фашистского режима. Ӏедали, Ӏедал ду шуна, шайн чуьрниг дац шуна вай дуьйцург, хи, свет и ду, ну, Ӏедал ду бохуш долу гӀаскхи оккупант ю церниг. Третье. Любыми способами уклоняйтесь от мобилизации, которая, по сути, есть народоубийство. Число погибших и раненых русских оккупантов в Украине уже идёт на сотни тысяч человек. Если уже загремели, четвёртое, если уж и загремели в банд-армию РФ, в кавычках, или другие бандформирования, то теперь ваша задача остаться в живых. То ваша задача остаться в живых. Один момент. Теперь ваша задача остаться в живых и попытаться сбежать и укрыться в безопасном месте. Находясь в тылу или на передовой, можно приносить пользу украинской армии скрытой порчей вооружения и военной техники, выводом из строя полевых источников электричества, нарушением правил эксплуатации вооружения и военной техники, неправильным хранением продовольствия, снижением качества горюче-смазочных материалов, несоблюдением правил ремонта или саботажем ремонтных работ на технику, передачей сведений о расположении важных военных целей по всем возможным безопасным каналам. Да и просто невыходом на работу или службу под благовидным предлогом. Например, заболели, там, куда-то нужно, какое-то там мероприятие и так далее. Там похороны, там еще что-то, бывает разное всякое. Не просто уходить на службу под благовидным предлогом. Ищите любую возможность сдаться в плен и сохранить жизнь себе и товарищам. Пятое. Ищите любые способы выехать с подконтрольных, в кавычках, РФ территорий. В крайнем случае уезжайте из городов в сельскую местность. Если уж и решили оставаться, то необходимо сделать значительные запасы продуктов. Закупите консервы, крупы, муку, масло, соль, сахар. Обстановка в фашистской РФ критическая, и финансирование могут прекратить в любой момент. Рассчитывайте на свои силы и ждите прихода чеченской власти. Российское руководство развернуло целую индустрию создания фейков об Ичкерии и чеченской нации. Разоблачение — весомый вклад в победу на информационном фронте. Где они о нас лгут, об этом создавайте видеоролики. И если получается, скрытно снимайте видео о фактах создания фейков по Чеченскую Республику Ичкерия, ичкерийских политиков, воинов и общественников. Отправляйте материалы на мой канал, и я распространю информацию в сети. Фиксируйте факты военных преступлений русистов и их марионеток, в случае использования мирных жителей в качестве живого щита, а также любую информацию о расправах над населением. И помните, Ичкерия придет и не забудет ваш вклад в победу. Вместе мы победим, Дала мукъла. Аслан Арцуев, Human Rights Center Ичкерия, 7 марта 2024 года. Так что, друзья, ишт ду шун. Теперь переходим на чеченский язык, да. Так, а сэн хагиле я садим. Так. Ва алейкум салам, Узбекистан. Нах, я так полагаю, тахана вайна уже шай чеченоговорящий йол агентур тӀе дукъ яц шун. Вайна хьагойтшеги, вайна представлять бу шавиг гӀазкъаш ца вали, шавиг вахка вали, шавиг нохчан зидеш, бакъ дац шун и. Иштта бац шуна. Инца хьан чу балийна, YouTube чохь гуш ду-кх шуна. В основном инца суьйли никаш йолуш бош. ХӀорс Ӏамбеш бу шуна вайна. Россиянш бу шуна вайна. Вай нохчийн чохь Ӏамеш болу гӀазкхи мотт, гӀазкхи буй нохчийн мотт Ӏамбеш чу балийна. Цхьа ролик гина хир ю-кх шуна, цхьа йоӀ, цхьа гӀазкхи йоӀ. Нохчийн мотт бийца гӀерчи, ишт цхьац хӀумш дуьйчи йолуш, цуна вай цхьа дохку хӀума деш. Уьш вай врагаш бу шуна. Вай оккупированный территори тӀе хьабахкан, вай мотт Ӏамбеш нах бу шуна уьш. Уьш вай просто тӀелатар бежинчу бац, уьш баьхкан туристш бац уьш. Уьш вайна дуьхьал Ӏамбеш бу шун. ХӀинца кхаьра язъеш йолу комментареш кху чохь, хӀинца суьйли, муьйли, цхьацца шайн-шайн агентура хьан чу кхуссуш ю кхаьра. Комментарий язъе, кхега язъе. ТӀаккха хӀинца бусалба дин дуьйцу, хӀара дуьйцу, важа иза мила ву ца хаьа, язъеш верг суьйли никаш йолуш хилар бен. Ну, шайн россиянаш бу-кх цаьрца чу хьоькхуш берш. Цундела ларло, сема хила деза, теша ма теша. Так, Аслан Арцуев настоящий къонах, патриот Ичкерии, человек совести, бо, демократ. Демократ, дера со хуьйло. Просто ахь хӀара язъешек, цундела йоьшу ас и, сайна комплимент ярна йоьшуш яц. Ахь чо, ахь хӀара язъешек, да, цун дуьхьал язйина дела. Да, йоьшу, хьуна гуш бу-кх, да. Ож ду да виц бу, ара. Со ваде, ца чушка, ю, кучо. Так, давай. Если бы ты был мужчиной, ты бы себя дагом не называл бы, где он. Даг, где он. По-русски, где он, как тебя и называют. Дагестанец, если, или по национальности. Даг, чисто по-русски. Салам алейкум, Аслан. Ва алейкум салам, справедливый человек. Кто ты, воин? Ахиллес, сын Пелея, где он. Справедливый человек, а почему ты пишешь, ты тоже не мусульманин? Я мусульманин, справедливый человек. Это вот этот говорит чушь, да. Да, Алмаса, выселять будем по полной программе. Полный вперед. Даг, тюркское слово. Да? Ясно. А чё дагом будешь? Так, еще одна тут к нам зашла. Интересная мадам. Так. Так. Слава Ичкерии, героям слава, героям слава. Линкольн. Да, да, Линкольн. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Халил, ночи сом компьютер ала къанвеллера. Хьо цхьа пайда ца болуш къанвелла хьо. Цхьа пайда ца беш, я къоман, я цхьаьннан, къанвелла хьо. Так, дем. Почему родину, спрашивает язычник, хочет свою продать, да? Хорошо, продавай. Почем она у тебя? Так. Аса, я не тебе писал про не мусульман. Я понял, что не мне, ты ему писал. Но ты сказал, ты тоже не мусульманин ему. Понимаешь? Я вот это имел в виду. Мусульманаш дерригаш тролльш ю-кх шу яьккхинарш. Как вам? Слава России за Палестину! Слава России за Палестину! Вот всё, что здесь они пишут. Эх вы! Ты даже про славу кричишь, как Бандера был. Представь, они даже не знают, что они мне комплименты делают. Так, Аслан, встретимся один на один. Вот, давай, один на один встретимся. У нас слава России, у нас Россия мощь, мощь. Вот, ма ведо со никак. Удо. Удо встретиться, да, один на один. Хьакъ васхьай даннаш. Хьо Украинехь вуй, аса саг тӀе воуьйтур. Цига ахьа координаташ хьаяийта, аьлча шега хьуна тӀе вогӀу. Я кхуза хьавола, кхуза хьавола хьо, Германе вола, хьавола кхуза. ДӀа ма яьккха комментарий, «Слава России» бохуш. Эхь ца хийти шуна? Бакъдерг шу нохчий ду аьлча, со ца теша. Хир вац нохчи, «Слава России» муха эр ду нохчичо, Делан дашал. Троллить веш ву со бох. Вот ах, и а ял яздинарг, «Слава России» яздеш. Троллить ца вича, ца волу хьоьга троллить, а? Ой, Дела, иштта до того низко пасть дан деза те, иштта троллить веш, иштта дац. За Бандеру это для него комплимент. Ну и шайтанья рожа. Конечно, комплимент. Ничего ж себе. Бандера крутой парень был, да. Ассаламу алайкум. Ваша, могашалла муха ю? Дика ю, Далла бу хастам. Ва алайкум салам. Дерец, ома де дизам, нохчи бал. Так, вай тахана хӀу ду ца хаьа суна, тахана вай чӀогӀа кӀезиг бу вайга хьовш. ХӀара меттиг хир ю кхара тӀаккха, суна ца хаьа. А? Хили шуьга? Давайте цхьа эксперимент йо вай, YouTube чохь берш. Ас хӀинца YouTube отключить йо шуна, юха со юха ас включить йина, юха сразу чу волу шуна со, волу шуна со. Цхьа эксперимент гӀерта со. ХӀара хӀу бахьана ду? ХӀинца селхана 2000 сов саг ву вайга хьош, тахана 500 бен хьал ца вела, хӀинца 200 тӀе лаьтташ. И хӀу бахьана ду? Кхета гӀерташ ву-кх со, компьютере бехк бу, хӀинца компьютер тӀера вац со, телефон чуьра еш ву со. Я со вол, хӀинца о метте со Ӏаш, дечохь волуш хенахь. Иштта хуьлу со, окху сехьа Ӏаш хенахь, иштта хуьлу со. Иза дуй теша хӀинца. Кхета гӀерташ ву, цундела аша суна бехк ма била, ас хӀинца дӀайойу шуна. И через 2 минуты, минуту со юха чу вогӀу шуна, мегар дуй, дӀаса ма гӀойлаш.